Acha. Acha, sir, tamo tomar family 14. Ike boro family na? 40. Second time ang oro visit o phaio. Omo wngkha Raishyabari hwnjak Wngkhai para wngkha khe Drunohori para. Oro borok school o camp khai tonglagi, at least family hai borok puila camp khalimani. Hingke tabok bo borokni nok huk baijakni bagwi thangmaya. Hingke borokni kwbangma tamo sinai nok huk kwrwini bagwi kwbangma biyal wnglai tongo. Hai phano chini sorkarni bebostha theke ration je cholai tongmani abo borok tongjajakho, continue tongjajakho, mairung rok le borok tamo sinai chalaima tongjajakho. Hingke baksa ba nok rok thikhaini thanglaijakha tei tini sotro poribar hai borok ekdom nok baijak rok khe thangmaya kho. Hingke tabok chwng tini phaimani kahai, first time ang visit khai thangkha, borok je mamani ani capacity o chini on behalf TRPC chwng sebo chuba laikha chamung nungmung rogo. Tini bo hai ang phai phimani khe chini Khalsa Aid hwnwi kaisa international NGO, borokno ang request khaina hakha, borok chini Tripura ni kothomano khanagwi borok kha khamwi singjak hangkhe, borok bo chubachu khai phaithwng hwnwi chwng chubama simi bai wnglailiya, hakhe sano birman kaklailiya. Sorkar bo haino mairung chini dal aswk rok sromai tongsiga, aswk borok kwbangma ba tei ri rok joto jaga o thwkrwi rwmaliya. Ri rok ni bebostha kwrwi laikha. Hwnkhe chwrai khwnai rok ni school rok ni belai problem khna phaikha oro. Hwnkhe a bisingo chini Khalsa Aid ni je team phainai borok jotono je borok mansak borok bo haino cooperate khainani bagwi oro phaigo tei borok tini nai tongo. Borok assessment khaigwi salnwi ba salthani bisingo borokni chubachu chengnai. Hinkhe belai belai khe chwng borokno mwkha kaham maya pharo, omotwi hai chini Tripura ni birman jorago borok agugwi phaigwi chwngno chubanani phaimani. Tei ang borokno hambai maro, borokni team leader no, je ang sahomani salsa samani loge loge no teini dino khe borok flight bai phaikha Delhi ni team. Hai khlaigwi borok tabok oronigo tongphaijak tei visit o tongjak. Tei borokno ang visit khairwi tongo je mansa sara Tripura o joto jaga o thangwi manai, abo to sombhob, bebak kaisa kwsa naima baino onuman mano, jeswk mansak chwng nainai tei borok bo haino borokni je chukmani tei borok chubachu khainai. Hambai. Phaiman tolo twi rok longwi, akongwi, jemon goto o twi rok longbai, jotono longbai ta, main bonnani karone dhoro khaisu paibaio. Karon osubida, sanghatik osubida, nok huk si longwi thangbai le hangke ba chwngna bishes kore twi rukungo tongmani. Besi khai maita kwthal ba tongmani ba twi nok hangke kuwagwi thangbaikha. Hai thangbaikha kuwak thangliya phano baksa khe bisingo twi hai kuwak twi rok hai rok omo khe obostha ta. Government phaiwi chubachu rok phaikha, nok huk ni tole pore ni bepar, bo chagani nungnani bepar, tei borok onek sahajyo khaikha, government bahaino bar bar khaikha. Ebong bibhinno NGO tongnai rok, jemon club tongnai rok bo bibhinno sahajyo khlaikha, gotobar ani thanglai oro Jamatia Hoda phai rok mano rok bak phaikha. Jotono je chubani motele, sorkar bai NGO bai jotono dopha thumai rok chubarjak. Abika. Okhlai phaithang ang tare rok sumuk khaijaya. Okhlai phaithangkha abo Nandita Reang bo phaithangkha MLA bortomane. Tarpore Domjoy. Ekdom jokhon Rajesh Tripura babu phai sokphaikha. Bibhinno kormochari rok, bibhinno party leader rok motamoti sokphaikha. Bini madam phaijak waisa phai thangwi babu mui rak rok pai roi babu waisa thangkha ni. Tabo bai khe wai ning ni khe. Patal kina. Nabo tei kichu chaya bo joto to sorkar rok joto to cha rok tong sak ba. Bebostha ita sorkarok je thangdi hoya sa tongdi hi boni prothom ni statement bo saikna. आज हम लोग यहाँ रशाबराई विलेज में, धुलाई डिस्ट्रिक्ट में आए हुए हैं, जहाँ पे जो कैंप्स हैं उनका आज विजिट किया, कैंप्स में असेसमेंट की। यहाँ के लोगों की जो ज़रूरत है, जो भी बेसिक नीड्स हैं, वो हम फुलफिल करने की 1-2 दिन में कोशिश करेंगे। उनकी रिक्वायरमेंट्स ले रहे हैं, कितने मेंबर्स अभी रिलीफ कैंप्स में रुके हुए हैं, वो कितने मेंबर्स का घर जो है पूरी तरह से ख़राब हो गया है, उनकी क्या ज़रूरत है, उनकी क्या नीड्स हैं, सो वो सब कुछ हम लोग नोट डाउन कर रहे हैं। और 1-2 दिन में जैसे ही हमारा पूरी असेसमेंट हो जाएगी, उसके बाद हम सामान लेके आएंगे और इन लोगों को हेल्प करेंगे। जितना भी हमारे से होगा, मैक्सिमम हेल्प करने की कोशिश करेंगे। Because floods are happening here, so they are damaged many things. Most of the things are related to housing things. So that's why we fulfill all the requirements that are belongs to their basic needs. Thank you.